Lông kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng klei čih mă rup, jăk siam klei duê djuê ana Êđê pioh thâo klă kơ klei lač anăn. Klei duê djuê ana Êđê mâo klei yuôm bhăn êdi, bi êdah hlăm klei kưt, klei kahan, klei mniê êrei. Klei duê anei mâo hlăm klei hdĭp aguah tlam mnuih ƀuôn sang, leh anăn mâo klei čuê dơ̆ng mơ̆ng ênuk anei truh kơ ênuk êdei, hlue hŏng boh blŭ. Djuê ana Êđê bi mpŭ êdimi kơ mnuih thâo kưt duê, leh anăn mâo leh klei duê mơak snei: mnuih kƀoč čĭm čung, kƀông ktrâo, mnuih thâo blŭ yăl, mnuih thâo kưt kơ tluôn ƀrăt, anak mya, mnuih thâo tui awa amiêt. Hlue si phung amiêt khua awa mduôn yăl dliê, djăp anôk dưi duê sơăi, nao ti hma, nao djăt êa, amâodah hlăm mmông mdei msăn, êdei sa hruê mă bruă suăi êmăn, êdei leh huă ƀơ̆ng, găp djuê dôk bi ngĭ djiêu kpur pui, bi duê yơh. Duê hlue hŏng klei kưt, êrei, klei kahan, lač kơ dŭm klei amâo truh blŭ ôh. Yua klei duê hlue klei kưt, êrei, kahan, snăn mnuih ƀuôn sang lač jih yơh dŭm mta pô čiăng lač. Duê hlue klei kahan, čiăng êdi mnuih duê mâo klei êbăng knga kơh dưi hdơr dŭm klei kahan dlông, kahan jih mlam anei truh kơ mlam êdei. Bi mniê êrei amâodah kưt, mnuih mmuñ dưi lŏ mčeh mă klei pô čiăng lač, pioh djŏ guôp hŏng klei mmuñ, klei čiăng blŭ yăl. Anăn jing klei kreh knhâo mơ̆ng mnuih mmuñ, djŏ năng êdi hŏng klei mnuih ƀuôn sang duê mơak: mnuih kƀoč čĭm čung, kƀông ktrâo, mnuih thâo blŭ yăl. Msĕ si klei duê hlăm klei yăl dliê đưm, klei duê mtô lač kơ anak čô, klei duê hlăm klei bhiăn kđi, klei duê hlăm klei kưt mmuñ, klei duê hlăm klei kahan. Čing čhar mâo klei yuôm bhăn êdi hlăm klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, êpul êya dŭm gưl hlăm čar mđĭ ktang bruă lŏ kru wĭt, kriê pioh, leh anăn mđĭ mlar knhuah gru dhar kreh dŭm djuê ana. Boh nik kriê pioh, mđĭ mlar dŭm knhuah gru, hlue mbĭt hŏng klei tông čing čhar. Hlue si klei brei thâo mơ̆ng dŭm knơ̆ng dhar bruă djŏ tuôm, truh ară anei, čar Dak Lak mâo 2307 rĭng čing čhar. Hlăm anăn mâo 2064 rĭng čing čhar djuê ana Êđê, 164 rĭng čing čhar djuê ana Mnông, 62 rĭng čing čhar djuê ana Jarai, sa păn rĭng čing čhar djuê ana Sêdang. Mnuih thâo tông čing čhar mâo giăm 3855 čô. Mnuih thâo tiam găl čing mâo 393 čô. Mnuih thâo mtô wĭt tông čing čhar mâo 635 čô. Ăt dôk kriê pioh leh hŏng tông čing mâo 139 klei. Gưl čar dua thŭn sa blư̆, gưl să ƀuôn prŏng sa thŭn sa blư̆, mkŏ mjing hruê mơak dhar kreh djuê ana ƀiă, mkŏ mjing klei dhar kreh čing čhar. Mơ̆ng thŭn 2000 truh kơ ară anei, čar Dak Lak mkŏ mjing leh êbeh 10 boh adŭ mtô hriăm tông čing. Mâo êbeh 500 čô hđeh mnuih djuê ƀiă, mơ̆ng 7 truh kơ 16 thŭn nao hriăm. Mơ̆ng anăn, phung hđeh thâo tông leh mơ̆ng pă truh kơ êma hnêng čing hlăm klei hdĭp aguah tlam, amâodah nao bi lông gưl kdriêk gưl čar. Hlue anăn, dŭm boh kdriêk ƀuôn prŏng hlăm čar čŏng pŏk adŭ mtô hriăm tông čing kơ phung hđeh mnuih djuê ƀiă hlăm kdriêk ƀuôn prŏng pô. Mơ̆ng anăn mđĭ leh klei thâo săng kơ bruă đru kriê pioh knhuah gru dhar kreh đưm kơ phung hđeh hlăk.